जय हिंद, जय भारत। नमस्कार, गुलिस्तान डोगरी चैनल दिक्खने आह्ले सारे दर्शकें गी जय हिंद, जय डुग्गर, जय डोगरी, जय भारत। इस वक्त दा जेह्ड़ा वातावरण बने दा, बड़ा गै खुशहाल ऐ। सारे तरफ खुशहाली दिक्खो, भक्ति संगीत चला करदा और भारत माता दे जय दे नारे लगा करदे न और दिक्खो किन्ने शैल गीत गा करदे न। मेरे रंग दे बसंती चोला, मेरे रंग दे बसंती चोला। इस वक्त जेह्ड़ा सारा पूरे हिंदुस्तान च देशभक्ति दा वातावरण बने दा, ओह् इस वक्त जम्मू दे खेतर मढ़ बिच बी नेहा म्हौल लब्भा करदा दिक्खने गी। साढ़े देश दे जेह्ड़े रक्षक न, फौजी भ्राऽ, दिक्खो किन्ने शैल तरीके कन्नै, किन्ना शैल तरीका कन्नै वातावरण पेश करा करदे न। इस वक्त एह् जेह्ड़ी कट्ठे होए दे न, इस वक्त इक मोटरसाइकिल दी रैली जेह्ड़ी कड्ढा करदे न बड़ी शैल तरीके कन्नै। और दिक्खो, पूरा देश दे कन्नै-कन्नै साढ़े जम्मू दे मढ़ खेतर दे जेह्ड़े साढ़े फौजी भ्राऽ न, उʼनें बी एह् बीड़ा लेई ऐ कि घर-घर तिरंगा, हर हत्थ तिरंगा। ओह्दा इक मुहिम जेह्ड़ी प्रधानमंत्री होरें दित्ती दी ऐ, उसी बरकरार रक्खी दी ऐ। दिक्खो। और दिक्खो, किन्नी शैल तरीके कन्नै रैली कड्ढा दे न। एह्दे सब किस्म दे, साढ़े हिंदुस्तान गुलिस्तान जियां, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैनी, पारसी, सारे इक्को वर्दी च न। कुसै दी पछान कुछ निं ऐ, बस इक्को पछान ऐ, भारत, भारतीय, भारतीय। ते अस भारत माता की जय! हिंदुस्तान जिंदाबाद! हिंदुस्तान, वंदे। साढ़े देश दे जेह्ड़े रक्षक न, फौजी भ्राऽ, दिक्खो किन्ने शैल तरीके कन्नै, किन्ना शैल तरीका कन्नै वातावरण पेश करा करदे न। इस वक्त एह् जेह्ड़ी कट्ठे होए दे न, इस वक्त इक मोटरसाइकिल दी रैली जेह्ड़ी कड्ढा करदे न बड़ी शैल तरीके कन्नै। और दिक्खो, पूरा देश दे कन्नै-कन्नै साढ़े जम्मू दे मढ़ खेतर दे जेह्ड़े साढ़े फौजी भ्राऽ न, उʼनें बी एह् बीड़ा लेई ऐ कि घर-घर तिरंगा, हर हत्थ तिरंगा। ओह्दा इक मुहिम जेह्ड़ी प्रधानमंत्री होरें दित्ती दी ऐ, उसी बरकरार रक्खी दी ऐ। दिक्खो। जय हिंद जी, तुस केह् आखना चांह्दे ओ कि इस वक्त एह् केह् खुशी होआ दी तुसें झंडा चाढ़दे? खुशी है। घर-घर झंडे, हम मिशन में चल रहे हैं, बहुत खुशी है। झंडे दे उप्पर तुस केह् आखना चांह्दे ओ? बीएसएफ की ओर से हमने लोगों को मोटिवेट किया है यहाँ पर, जो हमारे बॉर्डर इलाके में, उनको मोटिवेट किया है और झंडे के बारे में, घर-घर झंडे के बारे में हमने अभियान चलाया है। इस वक्त जेह्ड़ी रैली ऐ, एह्दे झंडे उप्पर तुस केह् आखना चांह्दे ओ? भारत के 75वें स्वतंत्रता दिवस के ऊपर हर घर तिरंगा अभियान के तहत हमारा मकसद है कि सबके, जो बॉर्डर बेल्ट के बीच में लोग रहते हैं, उन्हों में भारतीय झंडे को लेकर अवेयरनेस पैदा की जाए। तो आम लोगों को क्या मैसेज रहेगा? आम लोगों को ये मैसेज रहेगा कि वो देशभक्ति में, देश सेवा में अपना सहयोग दें। तो लगता है कि बॉर्डर पे पहली बार ये तिरंगा रैली हो रही है। नहीं, इस तरह के कार्यक्रम होते रहते हैं, लेकिन अभी 75वां गणतंत्र दिवस है, इसको विशेष रूप से मनाया जा रहा है। बने रहो गुलिस्तान डोगरी चैनल कन्नै। जेकर कोई होर खबर, होर कोई गल्लबात होंदी, अस ओह् बी तुंʼदे कन्नै शेयर करने आं। जय डुग्गर, जय डोगरी, जय भारत, जय हिंद, जय हिंद।